Kuájperakuecha xóni palikuticheri. ¿Ambe uék'i t'u nani anapuni? Ka na angari xóni palikutini janoka, chári jatsiska kuájperata ambe, enka k'éri takukuta, enka jinteka Constitución. Jolhenkulisï mámaru ambe, inteni kuájperakuecheri ambe, xóni palikuticheri ambe, ka nánkari ók'i t'u uantakulini ambe. Enkaksïni inte agentes policialicha anhaxutaska ka kulamalintani ambe, chári xóni palikukueri ambe, migracioniri, nánkari t'u ók'i inteni k'uetsapikua ambe p'ikukulini para nóksïni xáni nósï uérachini. Enkari ókari axamu chéni ambe, axamu uirieni, axamu nósï alani jalani ambe, axamu ikichakueni jamani jalani, ka axamu intechani ók'utani jalani agentes de migracionichani. Ka ístu axamu jiminisï ikichakueni, kaxumpini jalani, ka inteni ják'ichani jiminisï péraa je, naninkaksïni inte juramuticha policial ikatecha ók'i xéni jalani.